Adon, na seconda situachón, no sen i restoràn. I restoràn, lo cliàn arreuve. Salì, madama, voué-vo de plase i restoràn? Eun vouéo v'ite? Ben, no sen a dou, pi lo tseun. Ah, me diplé, mé lo tseun pou pa intré. Vo vegnade maque. Eh bien, acoutade, mé n'ario tseca d'apetì, l'é pa que vo possèide dza no servì to de suite? Volade comandé? Oué, fran. Adon, poui-dzo vo conseillé? Perqué pa? Vo lamade de pi eun premié ou eun secón? É lo dousse? É lo bèi? Volade-vo que vo porto lo plat di dzo? Pitoù, pitoù, perqué pa. Mé comenchèrio avouì lo bèi. Voué-vo eun bon veu de veun blan ou rodzo, é conte pe d'éve, salla di senteucco. Voué. É tot a moddo? Tot a moddo, n'i comenchà a bèi, pe lo medzì, veidzade, sen que n'i goutoù l'é pa pi mal que sen. Veidzade, n'i pa tro de ten, mé ferio que comandé-vo eun café é portade dza belle co lo contcho. Ah, ma devàn, voué pa eun ben? Voué fata d'eun ben? Devàn que chotre. Adon, ba i fon, outre i caro, dérì lo bancón, vo acapade de-z-itsilì. Alade su desui, é aprì vo acapade d'atre-z-itsilì. Adon vo alade ba dézot, é aprì vo acapade lo ben. Simple. É ara a vo lo contcho. 79 é 15. Ah, co le 15, volé co le tri? Voué, mersì, eunco le tri. Eh bien, me rappello pe a moddo de si restoràn. Mersì é surtoù pe lo petit. Adon, no poussin fé de-z-osservachón eunco desì seutta seconda situachón. Adon, comme se salion le dzi. Adon, can te entre, te dèi bondzo, ou salì, madama, ou adjeu, monsieur. Adjeu l'é eun terme que s'empléye eun cou, ara le dzoueun-o l'empléyon pamì tan. Aprì te pou dèi bon ipró, ou bonsoir, ou bon-a ni, devàn qu'alé drimì. Eungn atra osservachón? Eungn atra osservachón, l'en remarcoù-la avouì le-z-indicachón di ben. Eun patoué, eun remarque chouin le-z-avèrbe redondàn, que pon itre ba dézò, su damón, outre delé, eunsé desé, inque, lé poué lé, etc.